أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا ونموت وإليك النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك ولك الحمد والشكر. أصبحنا وأصبح الملك لله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Omar, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuba misir xore, aw jam xore ba sonda, alhamdulillah. O Allah subhanahu wa ta'ala ɲaagana, o wi jamure, arno kirandi jamure, arna wudo sahabin wara sukomantenga, arna hamira hinu sukomantene holi. Xaramoxonu be ko sitin kama waxa kuɲini, o wo siri hinun kuɲini, xere xere ya xa maxa. Ta tirenkandanan sukomanten kuɲi. O do ɲana xaro duwaŋunu na xa maxa. Ano raga gibni sawabay. Wala halaqe be go maxa sasa ni ku kengo wurunu a tayammame. Wala halaqe danginte ke ora tayammamen fardanu koni. Tayammamen farda aganta surno himbe halle. Woti, ewa, kenni ŋanniyenga. Aro suhonu benu ga an xabana masahi, kenni yaxallaqe aro kitun pilli, na kun sukomante masahi. Na la wara kitin xanun pilli, a kitin pilli o masahi na la wara kitin xanne. Donc, ken xa dangi halle, aro ŋuyen katuni tahana, aro segesegemare senne, ango tayammamin hobeya. Keɲene sa'idu nga, ho ho gana ŋuyen xote ɲugoy. Bon, Allah gana duŋe lenki wala halaqe a worni sehe, tayammamen sunnanu aro a mustahabunu. A sunnanu ara xanu tahinu. Keno gana duguta kenga tayammame mego ɲana moxo be. Komi saliji o gara ko moxo be, ango salijin farda ara sunna ara mustahabu, ango ken xarana na ken tu baka meri. O ken tuye aro saliji me ga ɲam wuti moxo sire. Ken do ken xa tuye nta bana. Parce que anga ɲini sunna no farda no mustahabu a suro nta ŋo meri. Ɲamoxondi, angana ɲamoxon pay. Donc, tayammame nxana ɲamoxo yaway. Komi janaba yanken xana ga o ke moxori moxo be. Naam. Lenki wala halaqe a ti, وأما سننه فثلاثة. ترتيب المسح، والمسح من الكوع إلى المرفق، وتجديد الضربة لليدين. وأما فضائله فثلاثة أيضا: التسمية، والبدء بمسح ظاهر اليمنى إلى المرفق، ثم بالباطن إلى، ومسح اليسرى مثل ذلك. والله أعلم. Lenki wala halaqe ni kay. A ti وأما سننه, amma tayammamen sunnanu. Tayammamen sunnanu فثلاثة, keni sikoy. Tayammamen sunna keni sikoy. ترتيب المسح, masahi mirambati. Na masahindi mirambati, ken wure na sago me kamma. Suhoni be go masahini na sago me kamma. Ken ga ni yaxallaqe aro kitun pilli. Ken ni anna yaxallaqe mpolo masahi, ken anna kitana an kitu masahi. Ko Qur'ana imera koni ken ɲamoxo adi. Tona yaxallaqu masahi, ono kitu masahi. Ken an gana na a classe ke moxo. Ken ɲene mirambatenga. Anna yaxallaqe mpolo masahi, ken anna kitana an kitun pilli masahi. Na masahini ke tartibu na mirambati ke moxori keni sunnay. Bon, ken himbe gana xusana a jopa kitun pilli, angena katune hana ɲa doron, an xusana an kitun pilli holo masahi, ken alli yaxallaqunga. A ti والمسح, aro masahinde, من الكوع, na wutu kiten xannenga, إلى المرفق, kata sogo ɲentombenga. Ken ni sunnay. Na wutu kiten xannenga na lawara sogo ɲentombenga ke ma, na masahinen kontiren kata nonga ken ni sunnay. Bon, salijindi farda ɲini. Na salijindi kitin sukomante na wutu segeɲenga na lawara ma sogo ɲentombe, a su yanxene farda nga salijindi. Nga tayammamen di, kitin na a wutu segeɲuku i na lawara kitin xannenga. Montre mbayirono noxu be, walima xaraɲe mbayirono noxu be, keɲeni kitin xannenga. Tayammamen di ken paxi ne ɲa masahini wajibi ŋa. Komi salijindi an pay kitiw, an pay noxo hana be yanqini salijin joparaŋa. Ken ɲa tayammameni, ken ɲa masahini wajibi ŋa tayammameni. Amma na wutu kitin xanne ŋa na masahin kontine na ndiga wara ma sogoɲen tombe, ken ni sunnay tayammameni. Naam. Ati, وتجديد الضربة, aro katunen kurmankaxuye, لليدين, kitun pilira. Katuni tahana, o ti keni wajibi ŋa. An gana katuni tahana ɲa, an wa ɲaxalaxe masahini. Kena an go sagene na katuni ta hillandi ɲa, na kitun pili masahi. Keni katuni ta hillandi kede, keni sunna ŋa. Keni serebe gana katuni ta bane ya doron, an na katuni tahana ɲa, na ɲaxalaxe masahi, nan kila na kitun pili masahi ti ken bane, an tayammame wo sahana, nka an na sunna toxono. An ya xabanan sage, na tayammame hoke katu xadi, kitu ke hili masahi en xani maxa. Naam, keni awa sunnay. Keni ku awa ku siki, ku yani tayammamin sunnanu ŋa. Na yaxalaxe masahi kitun pili kane. Aro an na masahin kontine na wutu kitin xanne ŋa na ndiga wara sogoɲen tombe ŋa. Aro katuni ta hillandi. Aywa, ku sikki yani tayammamin sunnanu ŋa. Ati wa amma fadailuhu, amma tayammamin xanunta hinu, a mustahabunu, fa thalathatun, keni sikoy, aidan xari. Mustahabun xa nani sikoy. At-tasmiyatu, ken pana bismillahin konne. An gana ya jopana nanti bismillahi. An gana re katun ta hana ke ɲa, an wa tini bismillahi. Ken xanunteni. Wali badi'u, aro jope, bi masihi zahiril yumna, ti tayen sellan masahen ŋa. Bil yusra, ti nogen kitten ŋa, ilal mirfaqi, kata sogoɲen tombe ŋa. Keni, aywa, an gana masahinen jopana, an ga jopana sogoɲen sellan ŋa, tayen kitte. An ga jopana tayen kitten ŋa, bon, sogoɲen sella ke, c'est-à-dire kitten xoro, xoron bange, an ga jopana ken ŋa. Voilà, donc, an gana ke masahi biren be, an go masahin kontine na ndiga ma sogoɲen tombe ŋa. Summa bil batini, ken palla o kitene na masahinde ɲa, ti noxon xayi, aywa, ila akhiril asabi'i, ma kata doromu noxon ŋa. Donc, an gana, an ga an kitten walla, kitin degere ke halle. Kitin degeren xoro, do sege ɲan bange ŋa, an ga an kitten saxanu. An ken saxa nogen kitten noxoni, ken na masahi diga na ma sogoɲen tombe ŋa. Ken an go kitten na an kitten ɲilaro noxon ŋa. Ken an go kitten na an kitten ɲilaro noxon ŋa, na masahi diga na xari ma kata, aywa, kitin degere ma kata doromun xenpa. Bon, ati wa masihul yusra, aro nogen xana masahinde, misla zalika, ke meya. Ken an go nogen kitten xana, sogoɲen xoro, kitin degeren xoro, an ken walla tayen kitten noxoni. Ken na halle ke masahi diga na fururu ma sogoɲen tombe. An gana kiɲe sogoɲen tombe, an wa an kitten ɲilaro noxon ŋa, na masahirini xari ma doromu noxone, ken na jaga. Voilà, ken ati, wallahu a'lamu, Alla ni tuwana ŋa. Wa wala laqe, tayammamen babu, a ken xano sikire. O sagene wala laqe ŋa tabane, keni tayammamen ɲa moxo timmante, o kitene ken ko. Ati, wa amma sunanuhu. Wa amma sunanuhu, amma tayammamin sunnanu, fa thalathatun, keni sikoy. Tartibul masihi, masahi mirambati. Ken wurina yaxalaxe masahi kitun pilli kane. Wali masihu, aro masahinde, minal ku'i, na wutu kitin xanne ŋa, ilal mirfaqi, kata sogoɲen tombe ŋa. Na masahin kontine, na wutu kitin xanne ŋa, na ndiga wara sogoɲen tombe ŋa. Ken masahi ni sunnay. Kitin degere ke ya masahi ni farda ŋa. Wa tajdidu darbati, aro katunen kurmankaxuye, lili yadayni, kitun pilira. An gana katune ɲa, na yaxalaxe masahi, an nan sage xari na katune ta hillandi ɲa, kitun pili masahin xani maxa. Ken katune ta hillandi, keni sunnay. Kuwa ni sunnanu ŋa. Ati wa amma fadailuhu, amma tayammamin xanunta hinu, fa thalathatun, keni sikoy, aidan xari. At-tasmiyatu, bismillahin konne, an nati bismillahi. Wal badi'u, aro jope, bi masihi zahiril yumna, ti tayen kiten sella masahen ŋa, a wori xoro ke. Bil yusra, na ken masahi ti nogen kiten ŋa. Nogen ŋa ɲaana na tayen masahi. Ilal mirfaqi, ma kata sogoɲen tomben ŋa. Summa bil batini, ken pala o masane ɲaana ti noxon ŋa. Keni an gana xoro ke masahi, an wa an kite ɲila do noxon ŋa, na noxo ke xana masahi. Ila akhiril asabi'i, ma kata doromu lagaren ŋa. Wa masihul yusra, aro nogen xana masahe, aywa, misla zalika, ken moxo me ya. Wallahu a'lamu, Alla ni tuwaana ŋa. Keni, aywa, tayamami me ɲa moxo timmante, woti tayamamin suhunu yaxalaxe kitun pilli a ɲeme. Tayamamin suhun su komante yaxalaxe kitun pilli. Tawa laxe xuju xuje nta ri, jillo nuxuneni nta ri, aywa, taro masahe nta ri, ta yanqe nta ri. Lemina wono guɲa walli honu ga na i tayamamini, wo tayamamini xomi i ga wo lagene. Na ɲi xirisu ɲime xani ha. Donc, dina ke hoho dambe, hinu yigonu ŋuna, an gi wasi mana wo moxo be, an ga ɲini kembe. Surtout Alla mbate ɲa moxo, ken wala hini xaranŋe moxo siri. Sir gabe wono, an ga sima nanti wo tayamami ɲa moxo to, an ga na ti tayamami, an ga ɲini, aw haka ta foti ŋari. Na ɲi ayi an ne ho moxo siri, moxo siri, moxo siri. Kene, an ga honu wali, i na tayamamini, i wo tayamamini xomi lage, i wo lagene moxo be de, i wo tayamamini xara ɲana ki moxo wali. Tayamami ni yaxalaxe kitun pille dura ɲine. Hoho nta ri ken palle. A ɲa moxo sire, ken ɲa hayke. A me ɲa moxo, an go, an ga na ti bismillahi, an ga niyen sitini. Ken an go kitene na katuni ta hana ɲa. An ga kitun pilli wala tayamami ho ke kamma. Ken an go an yaxalaxen su komante masahini. Selji na an go noxu benu yanqini, an go ken su komante masahini. An go sagene na katuni ta hillani ɲa. Keni an go an tayen kiten degeren xoro wala an tayen kite noxoni. Na wutu duromu kuyi. Na masa digana do halle, ma sogoɲen tombe. Ken an go kite na an kite ɲilaro noxon xa hanayi. Na masahirini ma kitin duromu. Na jaga. An nogen kiten xana ɲana ke moxo ri. An ga nogen kite, kitin degeren xoro, an ken wala an tayen kiten noxoni, na wutu ma durome, na masahi digana fururu do kiti xoro ke digana, Ma sogoɲen tombe. Ken an go kite na an kite ɲi la ro noxon xayi, na masahirini, na noxo ke masahirini, ma duromun xempa. Donc, an go masahinen kontirani ma duromu xempa, na i jaga. An go duromu ku ro me na an jagana. Wala tayamami ɲa moxon bay ke ay. An go sagene ay, an go ti bismillah, an go ŋanen sitini. Bismillahi, an go katuni ta hana ɲana. Na an yaxalaxen su masahi. An go katuni ta hillani ɲana. Ken an go a jopana tayen kiten ŋa. An go kitin degere ke xoro, wala an nogen kiten noxondi. Na wutu duromu ŋa na masahi digana ma sogoɲen tombe. Ken an go kite na an kite ɲi la ro noxon ŋa, na masahirini xari fururu ma durome. Na jaga. Kitin duromu do me na jaga. An go nogen kite xana masahini ke moxo ri. An go nogen kite wala tayen kite noxondi. Degere ke xoro na wutu segeɲen ŋa fururu na masahi do xoro ke digana fururu. Ma sogoɲen tombe. Ken an go an kite ɲi la noxondi xari na masahirini fururu ma durome xempa. Ke an ni tayamami ɲa moxo. Ar na fa moxo siren kino raxay. Wassalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا ونموت وإليك النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، ولك الحمد والشكر. أصبحنا وأصبح الملك لله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Wa su kuyini xempa ganta kuyini be. Wotini misiri xoren dungonu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wo xaramoxon su kuyini na tiren kandana su ko mantin kuɲi, ar na kiyen xeringino raxay. Ar na kiyen xeringino raxay, ar na wuru saha kino raxay, su ko mantin, ar no raxay lagarun suro. Ar na o hamira hinun ne hunda dunan xalle na laharan xalle. Ar na lagar moxo sire kini oyi, ya Rabbi, ar na suturu duna lahara. Ken dangi halle, o wala hala ke be ga ɲi janaba yanqen kamma, yanqen fardanu, ara sunnanu, ara mustahabunu. Bo keta ken timme, o woron ro tayammamen babundi. Bo kato ga worono tayamamen babundi, janaba yanke ɲa moxo sire worondi ken koni. Xora ko farda no sunna nu no mustahabu nun tuye, aro janaba yanke me ɲa moxo siren tuye, inda bana. Comme salijin farda na sunna na mustahabu an ga na ken tu, bo est-ce que lage me ɲa moxo siren xa na nta xabanan tuye? Parce que an ga na o lage moxon jate daga farda no sunna no mustahabu a su ɲaxaminto meri. Bo ken xa ni laga moxo siren ŋa. Wala do janaba yanke xa no ke moxo. Janaba yanke ɲa moxo sire. Bon. Ken ni an ga na ji mundu, ji senne. Keta an ŋo yo ke laxe ɲankan ɲangeni na an kitu pili yanke ta siko. Wala an kitu pili yanke hina ta siko. Bo hari gina an ga wo yanke ni 12 ɲe. An wa an kitu pili yanke hina. Hari gina an ga wo yanke ni 12 ɲe, an kitu pili yanke hina. Keni subu benu ga wa an ŋa, ken yanke ni baka duya. An ga na ke ɲa biren be, an ŋo an farji yanke ni, an ɲugaxu, walma an ɲaxaraxu, a xa n paxu toxo. Kena an ŋo janaba yanke ŋaniyana ken biren ŋa. Mais kata an ŋo farji ke yanke ni hina, an ŋo janaba yanke ŋaniyana. An ga ŋaniyana, Allah, janaba be ga ŋa. Ken ɲi yanke ni ke. Wadi ma Allah na janaba ngille ŋaniya ti ke yanke ya. Kena an kitena an farju yanke. Keni an ga na an farji yanke, an ɲugaxu ma ɲaxaraxu, an ŋo lagene. An ŋo lagene, lage timmante. An ga na lage biren be, an ŋo kitene na an ɲunkala yanke. An ŋa kiten paka jinga na joxa an ɲunkala ŋa, na hagay na joxa ko gara ko moxo be. Ta siko. An ŋa kato kato na an ŋa jaga jaga na. Bon. Kena an ga na duguta ke ŋa, an ŋo an xande ke yanke ni. An na famu, an ŋo an xande ke yanke ni. An ŋo an duxoto na taronu ku yanke do ken bate. Taronu ku suko, taron koro me ara an noxon da seda, an ke yanke ni do ken bate. An ga na xande yanke biren be, kena an kitene na an tayen ta te yanke. Na wutu kamu ŋa mase. Bo kena an kitene na nogen ta te xana yanke, na wutu kamu ŋa mase. Wala, an ga an paxare toxo. An ga an paxare toxo suhunu, noxunu benu ga wono jinga nta kun kitana tawiri. Wala an ŋo an paxare toxo kundi. Sumbun ko mugu haqe ŋure. Ewa, kurŋonu ŋure da diga na ra, an ga an paxare toxo kundi. Wala ke ani janaba yanke ɲa moxon po siren ŋa. Ŋo sagene yi. An ŋo an kitu pili yanke ni hina ta siko. Kena an ŋo kitena na subu benu ga an ku yanke ni baka duya. Kena an ŋo janaba yanke ŋaniyana. An ŋo an farji yanke ni, an ɲugaxu ma an ɲaxaraxu. Kena an ŋo kitena na lage, lage timmante. Kena an ŋo kitena na an ɲunkala yanke. An kitena na an xanne yanke. Kena an ŋo kitena na tayen ta te ke, an ŋo ken su yanke ni. Kena an ŋo kitena na nogen ta te su kamante yanke. Wala, donc jinga nta noxo do benu kitana tawiri, an ga an paxare toxo kundi. Janaba yanke ɲa moxo sirini ke ay. Ar na fa moxo sirini.